Dans le pays, il y avait dans une maison, dins un ostau, dins una bòrda, i avèva ua familha. Pendent gaireben un mes, lo roergàs Ives Durand es vengut contar en Astarac. Per de representacions e mai que mai per faire d'intervencions dins las escòlas, e li calguèt s'adaptar au parçan e a son dialècte gascon. Qu'il a senti quelque chose de gluant. Qu'ei pas costumier d'aver ua prepausicion coma aquera, primièr, qu'ei ua prepausicion de descubrir un país, tà jo qu'es ua causa interessanta, importanta, tanben, de participar tanben a, bon, perque ieu, quand conti, se conti en occitan, es una causa que vòli partejar e transmetre. Tres crapals. Qu'aimi hèra de trabalhar dab los dròlles. Los dròlles que son totjorn dins la vertat e que mentisson pas, que dison las causas, que se s'embèstion o te dison. La venguda dau contaire se faguèt gràcia au partenariat entre la comunautat de comunas d'Astarac-Arròs e lo despartament. Atau se desvolopa l'ofèrta culturala sul territòri e se transmés la lenga occitana. Qu'ei ua riquesa, mes que la cau destorar adara, e de véder mès lo monde de la region son que demandan aquò. Mès que lo monde de la region, lo monde de qui vengue d'aute region, que demanda la vòsta identitat qui pareish ua lenga, l'occitan, au n'ei. Ça fait maintenant sa troisième semaine qu'Yves est là. Il irrigue tout le territoire, il diffuse tout le territoire, il infuse le territoire de sa proposition. Et c'est ce qui nous intéresse. Et la culture occitane fait du lien sur le territoire. Adissiatz! Dins sas intervencions, Ives Durand causís de contes tradicionaus, per eu fan part dau patrimòni occitan que se deu transmetre. Cada país ten una mitologia, una istòria, amb de personatges de l'imaginari, e qu'ei, entà jo, qu'ei un biais de donar l'accès a l'istòria d'aquel país. Pendent son sejorn en Astarac, lo contaire rescontrèt tanben de retirats e per d'unas representacions se mesclèron dròlles e ainats, un biais de religar las generacions gràcia a la lenga d'òc. Es ora de clavar lo nòstre jornau occitan. Mercé plan de nos aver seguit. Dins una setmana tornaretz trapar Cyrine Tijani. En esperant, passatz una bona dimenjada e tenètz-vos fièrs. E de mancar pas deman matin Viure al País a 10 oras 55 per una emission especiala dins Gèrs e a l'Ila de Baish.